ꞌchí ꞌmá ꞌvẹ ꞌpum chảu. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌlống ít sai, quảng tong ꞌnhính chắng chít chắng, ꞌnhính ố ꞌpa pên kéng hả ꞌtẹ ꞌchí khả. Nả kin ꞌngai ư, ê, ꞌnọ đảy ái ư. ꞌMứng ꞌnặn ꞌlẹo chếp chaư đé. ꞌLẹo ꞌnị. Ú hả ꞌván cón chắc khi hả ꞌnọi. ꞌVán ꞌlẹo ꞌnị. Báu ꞌhăn ꞌnặn khửn đảy. ꞌVán khửn đảy, ꞌtắt ꞌva ꞌtón thẻn ꞌlẹo ꞌva. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnọng chắng đảy. Sắp ꞌva đảy. ꞌMứng đả ꞌlẹo ꞌva. ꞌMá pom đảy ꞌhiếng khắp eng. Đả ꞌlẹo ꞌva. Ái ꞌmá ꞌnị kiẻo. ꞌChu ơi, ꞌmứng ꞌpa ꞌphắng đi. Ái ơi. Ôi, ái ꞌnhắng ꞌphắng ꞌphắng đi, ăn ꞌnọng ꞌpéng cu tản ꞌmá ꞌnặn đó. Ôi, ꞌmá ꞌnị ꞌpẹ ꞌnọng chắng đảy. Quảng bản đảy ꞌtáng phái đao cay đi đó. Ôi, ái ơi, đuống sương ái ꞌtẹ đảy chắng ꞌmá pên ké ꞌcốn đảy ꞌpạ. ꞌMứng cắp ꞌtọn nả. Quảng ꞌnọng ꞌmưa đá ꞌnhính điêu ꞌnặn ái ơi. Pên ꞌsứ đé hả, ꞌdệt ꞌcốn nẳng ꞌmướng Kiêu, ꞌmứng báu ꞌmí é ꞌcốn nả Kiêu. ꞌChu ơi, đuống ꞌmá khuôn chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, ꞌmứng ngá tản khót ꞌnặn ꞌquám tỉm ꞌtáng lăng ꞌmá ꞌnặn đó. Ôi, ꞌpẹ săng đảy ꞌpẹ ꞌlịnh ꞌnọi hảy. Kin ú cang ꞌcứn căn đé, ꞌmứng ꞌmứng ta đé, sáư uôn đé, ꞌpứng uôn ꞌnọng. ꞌMá ꞌnị ꞌtẹ ꞌmứng khắp ổ, ꞌvắm ꞌpong đả, pú ꞌchu chaư ꞌhéng ꞌnị ái. ꞌHiê ꞌva ꞌmen ꞌnhính khắp ꞌtếng đin đó, ái nả đảy ꞌchí khả. Khắp hảư ꞌtố nả ꞌnhắng, ꞌva chả lo, khắp ꞌmứng quán, ꞌnị ꞌtẹ ꞌmứng ꞌcọ ꞌtố sáư lả, uôn ꞌnọng. Quan phá phắn hua, ꞌsịn ꞌnị ái ơi. Ôi, ôi, ꞌva ꞌsứ đả, ꞌmá ꞌmặc cùi ꞌnớ, ꞌchu ái ꞌnớ. Ôi, ꞌva tam pép hảư, uôn ꞌnọng khả, mết tai ꞌchái băn ái, ꞌnị đảy ꞌngai hák pên, băn khả, sáư mẳm, ꞌlẹo ꞌpay nả, ꞌcọ ꞌlọ hóng pên, ꞌchớ ꞌnặn đé, pên, ơ, mẳm sáư mẳm. Au ꞌmá ꞌvạy ꞌcọ ꞌlọ hóng bác đi nè, khả đó nè. Hứ ꞌva ꞌnọng ꞌcọ, đảy ꞌphắng ꞌquám ꞌtố đảy ái chả, sáư ꞌnhính điêu ꞌnọng, ꞌnọng ꞌcọ thả, ꞌpi ꞌchu ꞌmưa, ái cắp pên ꞌvạy, ꞌpi ꞌnhính chắng ái cắp, ꞌpá ꞌtố ꞌsịn ꞌnọng. Bết tớ lả, uôn ꞌnọng ꞌchớ ꞌva quan phá phắn sam hin đó, ꞌmứng ꞌtố ꞌtẹ ꞌhế ꞌva ꞌmẹ điêu kéng ꞌmẹ ꞌchí đó, ꞌchọ pên kéo ham pay, ham ꞌmá tua bản, ꞌmứng báu đản, pay ꞌhụ ꞌmá páo ꞌva sương ꞌhéng bơ ꞌnị, ái ꞌva đó ꞌnọng. ꞌMứng ꞌtố nả, ꞌpứng ꞌhế. Điêu ꞌnị. Khuôn ꞌnhính chắng ꞌva ꞌnị kiẻo, ꞌchu ơi đang dú ꞌhiếng căn ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, ăn ꞌmứng phút chaư, ꞌchu ꞌnớ cuông sảy, đeo ꞌquá kháy ꞌnị nả. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌnọng chắng khả, đảy ꞌphắng ꞌchu, đảy ꞌhiếng dú căn ꞌnọng ꞌnặn nả ái ơi, song sam ꞌchái ꞌsịn ꞌtố ꞌtếng căn đảy tốp ꞌmứ hua tua, ꞌhính ꞌquá đả, song ꞌnọng ꞌchớ tua thói eng ái, ꞌhế ꞌmí lai ꞌvạy, bớt tua cá ꞌtếng điêu ꞌnọng ꞌsịn đé kiẻo. Kin ơi ꞌvạy ꞌmuôn hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, ꞌmuôn đô đả ái á ꞌnọng. Ôi, hák ꞌva ꞌmứng cắp ổ, ꞌvắm ꞌpong ꞌmứng ꞌnhính ꞌto ꞌcốn măng ꞌquá ái ơi, ꞌchọ ꞌmưa kỉ, tứm ꞌchạu ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá đang nẳng. Quán ꞌlướng cai ꞌnặn ꞌnê, ꞌnạ ꞌkiêm ꞌhứ sau báu hên, đảy ꞌphắn ꞌhứ ꞌtếng nả, sau ꞌtố sáư lả, uôn ꞌnọng ꞌhế ꞌva ꞌcứ. Ái ꞌdiêm ꞌtẹ ỉn, đóng báu ꞌcứ, ꞌsịn đó, căn cáo khắp khả ꞌnê ꞌva, đóng đảy, tua đô đóm bản, ꞌsịn đảy. ꞌChớ ꞌnặn song ꞌcốn ꞌcọ chắng tản, ꞌquám ꞌnọi đảy ꞌnhá căn kiẻo, ꞌnhính hua ꞌsịn đó, ꞌchớ ꞌnặn ꞌtẹ, ꞌnhính cai ꞌmá chắng chả, sáư ꞌchái ꞌchiêm ꞌnọng, ăn cắp ổ, ꞌvắm ꞌpong đảy tên ꞌkhế ái ꞌdiêm, ꞌva đảy ái ơi. Ôi, ôi, ꞌsịn ꞌtẹ lả, đảy ái á ꞌnọng. ꞌNí ꞌnọng ꞌcọ chắng ꞌva ꞌlắm pả. ꞌMứng báu é cắp tớ lả, ꞌuôn ꞌnọng ꞌnhắng cai hứt ꞌmứa sia. Hả ꞌva ꞌluống eo ꞌmía, ꞌlẹ ꞌcốn sương ꞌván pên ꞌchí ꞌnớ, ꞌnọng ꞌtẹ ngắm sút nẳng. Quảng tông ꞌnhắng đa kén ꞌpắn, ta báu é ꞌpắn, ꞌchương ꞌuôn phi ải cu thảu ꞌnặn ꞌlế. ꞌChớ ꞌnặn ꞌchương khắp khảu, quảng liên ꞌtẹ su đảy khả. Khổ béo hua căn ꞌhịu ꞌquá ꞌna kiẻo, ꞌchí ꞌnới ải cá ꞌnhính điêu ải ơi. Ôi ơi, chang ꞌva cơn đê đà ải ꞌnọ. Ôi khắp sam sai đó, hót chaư ꞌnhính sua, phi ải trốn cồn, ꞌnhính ꞌquá sồn, tìm sai để ꞌchí ꞌnhó đóng đỉnh, ꞌnhính ꞌquá, ꞌmứng ꞌva ꞌtẹ sau chắng dản, ải ꞌtẹ đã đen phú mảy có ꞌhính ꞌquá. Dô, ꞌmá đaư. Hả ꞌva khắp sương ꞌmá, sáư căn, đen sáng sương điện, pháng khót ổ, tô tiên chầu, chứ au ꞌquá ꞌmí ꞌnọ ải hả ꞌcớ, hả ꞌva ꞌnọng ꞌcọ, báu hé ám sia ải, chắng cha, sáư ải ꞌnụ. ꞌVa cắp ỉn ꞌluống ꞌchu ꞌnọi, ꞌtiếng ꞌtếng ỉn hả ꞌva ꞌnọng kin chaư, chắng ꞌnị đa ải ꞌmá ꞌmá ꞌnăng ꞌhiếng pheng sảng, ꞌmự ꞌnị ta chứ đa. Tô ꞌchu bón đón thôi ải ơi. Ôi ơi, ꞌmuôn đo đà ơi, ꞌcốn ꞌnáng sương ải ꞌnọ. Ôi, ꞌmứng chắng ꞌva, ôi, hả ơi, hả ꞌmự ꞌtẹ, cắp sáư đa, ꞌchí ꞌnọng ꞌtẹ báu pớ đơ đa, ꞌhịnh ꞌquá, quảng chaư ải ꞌtẹ đơ ꞌnhắng hua, tốc ꞌmứ ꞌcứ sả. Têng cá lả điêu ꞌnọng ꞌcứ ꞌpi đa. Cô ꞌchí khắp ꞌcọ ꞌmá ꞌhọt cang ꞌcứ ꞌchư ꞌquá ꞌna ꞌváng ꞌnhính ꞌnọng ꞌcọ. Ôi, ꞌchớ ꞌmứng dô ꞌmắn sia. Ôi, ꞌmứng ꞌcọ ꞌva ꞌnọ ải hả ꞌcớ, ꞌmứng tô sắp ꞌpéng ꞌva. Té ꞌva mê đa, điêu ꞌnọi sốp pé hỉ quái, hỉ ꞌmí lai ꞌváng, hỉ ꞌquá đen hứ hả cả. Dăng khốn đa, ꞌuôn ꞌnọng ké mê hua ꞌnhó, ꞌnị hứ đảy khốn ải hả ꞌnọ, sáo ꞌmắn ꞌchu ꞌmự, ꞌmắn cắp ỉn, tô ꞌchu ỉn, vắt cang ꞌvến hả ꞌva hên ꞌnhính ꞌmá, ꞌmứng chắng khăm. Đơ khék ꞌquám ꞌmá ổ, ꞌchí ꞌnị ꞌnọng hák khổ, đơ tô ꞌchu đơ pên ꞌchư ải hiêm, ꞌcốn đê ải ơi. Ôi ơi, ꞌcốn ꞌmuôn ꞌnị ꞌnọng hák lả, ꞌcốn ꞌnưng lăng sương, ꞌpi ơi ꞌnọng. Ta báu đi ꞌcọ, eng ải ꞌpứng ngắm ꞌmí ơi, khắp sáư lả. Quảng ꞌnọng ꞌtẹ ép ꞌcọ đóng ꞌcọ đóng phải. Đơm đế, tai báu tai báu é hên, phú có đăng bay, đơm đế, tai tớng. Đế ta ải, kéng ꞌnọng đơ đóng, ꞌtọ đăng ꞌmóng tơ lê, ꞌva ꞌmứng khắp lai hít khóng tô, sáư căn, tuần tay ꞌnhính hù, sau ꞌchí ké ꞌmứng khắp hít, ꞌluống ꞌchu báu pớ ꞌtới đa ơi. Hả ꞌva hua chaư ꞌmứng đơ pét pí, hú đế pay bả. ꞌCơn đê ải hiêm ꞌmá, ꞌsiên tô ꞌnọng hả ꞌva. Tô ꞌchu đơ pét hú báu pay, ꞌcơn đê ải ơi. Ôi, ꞌmuôn đô đa ải hả ꞌnọ. Ôi, chom mơ kỉ. Ải ꞌtẹ đơ ꞌmứng chang phút quảng kính hên ꞌquá, tốc ꞌmứ sáư ꞌnhính cát ꞌnhính điêu, sắp ꞌmá chăm sảng, song ꞌcốn ꞌnị ꞌvắn ải chang, khả ꞌvạy đơ tìm sắp ꞌlống ꞌnọng, ꞌchí ꞌnị ꞌtếng hả ꞌcớ ꞌnọng. Hả ꞌva ꞌnọng ꞌcọ, đảy ꞌhiếng ải đơ ꞌpá hua sắp ꞌmá chăm sảng, ꞌmứng nhá ảng, tô hù đảy ꞌván phú mảy có hên ꞌquá, hả ꞌva song ꞌmứ ꞌnhó, sáư quảng báu đới đaư pé. ꞌLuống khắp kẻ, sáư ꞌnọng lả, tô họt cang ꞌcứ ꞌnặn ê kiẻo, ꞌchí ꞌnới báu hón đón thôi ải ơi. Ôi, ôi, ôi. Mê đa, mê đa, mê đa, mê đa. Ăn ꞌnị ꞌna kiẻo, săn ơi đơng săn sai ta ải ơi. Hả, thế mà. Ôi, ꞌnọng ơi, ăn ꞌnị ꞌva ꞌmứng ꞌva báu khắp đeo, ꞌmứng ê phú ꞌnớ, quảng sảy, tô ꞌchu, sau ꞌcốn sương, ꞌpi ơi ꞌnọ. ꞌVa ꞌmứng ꞌnị báu đảy khắp ꞌtẹ ꞌmứng ꞌnhắng pút cuông ꞌchính ꞌchến ꞌquá ꞌnhính ꞌnhính ơi, hua ꞌmứng ngắm pay ăn ꞌva ꞌnụ ꞌnớ cuông tong. Tong ꞌmứng tứng khửn, đeo ꞌtẹ ꞌsướng ꞌva ꞌcốn ꞌmí ꞌlụk ꞌmắn ê ꞌmắn ꞌnặn ꞌnọ ꞌnọng nả, ꞌcốn ꞌnưng ꞌnáng sương ai ơ. Ôi, đà, ꞌuôn ꞌnọng ꞌnhắng ꞌmắn đu song ꞌcốn ꞌnặn ꞌlế, ai hák ꞌsớ đai ꞌnọng ơi. Ôi, ăn ꞌnị ꞌmứng ꞌchí lả ai ꞌlế, ꞌmứng chắng báu lả thưởng dảo. ꞌChớ ꞌnị ꞌnhính ꞌnhính ơi, ꞌmứng ꞌchí lả lả, ꞌpi ꞌchu ꞌmứng báu lả thưởng ꞌngớn ꞌlế, ꞌchu ai ꞌlế tôm chaư ꞌpi ơi ꞌnọ. Ăn ꞌnị ꞌmứng lả thưởng ꞌngớn ꞌmứng ngắm pay, ngắm ê ꞌchí ꞌphắn chaư ưởi, ꞌmứng ꞌquá, ꞌmứng chắng khép ꞌpi lả đính tảu, phái ꞌpi ꞌmá phái ꞌtáng cay, ꞌsướng ꞌquá, ꞌchu ai ꞌquá. Ăn ꞌnị khék ai ꞌmá ꞌtáng cay, phái ꞌtáng ꞌpi điện, ăn ꞌmá ꞌchí ꞌmá khắp chaư lả, phái ꞌpi song ló bái văn ꞌtẹ ꞌnọng nả, ai ơ. Ôi, đà, điêu ꞌnọng hák bá ên, ai ơ đà đế, pé hák ơ. Ôi, ꞌva ai ꞌva ꞌquám tăn lai, ꞌmứng táo ꞌmá ꞌchí báu pên pé ꞌnọng nả, ai a, ꞌmứng ꞌchí pên thíp hẳn, đeo ꞌtẹ ai tót ꞌlống phải ꞌchính ꞌquá, ꞌchu ai ꞌquá. Sơ lai lả, điêu ꞌpéng ꞌmá sú ꞌmắn cơm đế ꞌnọng a, ꞌnọng ơi, sơ lai lả, điêu ꞌnọng ꞌmá ꞌchoi a ꞌpéng ꞌmắn ꞌnặn đô. ꞌCốn điêu ꞌnhính chắc saư ꞌchí ꞌchớ đa đảy lả ꞌchái cút cu ꞌmứng dú cang ꞌtáng ꞌnị thôi lo ꞌnọng nả, ai ơ. ꞌVa ꞌnọ hák ꞌmí ꞌcốn ꞌtáng ꞌpéng ꞌuôn ꞌnọng, ai ơ, phải ꞌmá ỉn ꞌtố ꞌchu lăng dú ꞌtáng lăng, ai ơ. Ai ơ, đa đa ꞌquá đa. À, ôi, ai khắp chaư ꞌnhính điêu ꞌnị báu ꞌchí phít săng đà, ꞌcứ đa ꞌquá ꞌnọng a, ꞌnọng ơi, ai khắp chaư đa đà, điêu ꞌnọng báu phít săng ꞌpéng ꞌcứ đa đô. Chăm ꞌva song ꞌcốn sú ꞌhụ sính điêu, khói ꞌva báu ꞌhụ ꞌhướn điêu lăm, ꞌcứ đa ꞌquá, ꞌchu ai ꞌquá. Ê, ơ, ꞌmứng khảu au lả, điêu ꞌnọng kin ꞌnạ hák pá săng đế ꞌnọng nả, ai ơ. Ôi, pá nả pít héo nả. Pá đao. Ôi, ꞌnọng ép pá có cốm ai ꞌnọ, pá hák ꞌnọng. Pá ngắm ꞌnị nả. Pá ngắm, pá ngắm đơn giản. À, ôi, ꞌnọng a, ꞌnọng ơi, ꞌcoi bớng khả hơng ꞌmự ꞌmắn chắng ꞌchí hên ꞌnọng lả. Ai a, chaư ꞌcốn ꞌnị báu đảy hên, chắng lai sửa, ꞌchu ꞌnọi lông pá phú lông quảng. À, đảy hên a. Sảy dú nẳng cuông tong phaư ꞌchí sóng hên ꞌngáu đế ꞌnọng a, ꞌnọng ơi, ăn ꞌnặn ꞌmứng pên ꞌmáu pay, ꞌsướng ꞌcốn pên bả. ꞌMứng ai ꞌmá lả lả, ai ꞌtẹ ꞌchí đảy ꞌláng sông ꞌmắn ꞌnặn ꞌnọ ꞌnọng nả, ai ơ. Ê, ꞌphắng khót tảm. Ai ꞌvạu ꞌhứ ꞌva báu sóng hên ꞌchính, hák ꞌva đảy ꞌmá ꞌnhính sóng au ꞌmí ꞌmôn cuông sảy ꞌtẹ đa. ꞌMí pát đỏ au ꞌvạy sảy sứp kéng tô ꞌláng ꞌmặc ꞌnớ, ꞌva ꞌmứng ꞌchí ꞌtố cắp ꞌnhính ꞌtẹ ꞌnọng ꞌchí báu sua, ꞌpi ai dăm hải. ꞌCọ đa báu ꞌpi ꞌnọng chắng ꞌchí đắc ꞌlệt sáư sửa kéng cuông ꞌnọng ꞌnưa ꞌmứng ꞌquái kéng. Hía ꞌva ꞌkính đi ai đón saư báu đảy hên đảy, ꞌchính ꞌquá bác ꞌchí nhẳm, ꞌtẹ ꞌchạu ꞌnhắng báu sóng hên ꞌngáu, hák ꞌva ꞌnọng ꞌcọ ꞌmí sóng ta, sóng đảy hên đảy, ꞌva pát sảy cuông tông ꞌmứng báu đảy dú dăn, đeo đỏ ai ơ. Ôi, ôi, ꞌchí dản sính ꞌchí lo săng ꞌlế ai ꞌva nả. Hía ꞌva ꞌnhính đo ꞌchí thua ai pá pay, đaư nẳng sau ꞌguốn hảy, ꞌchính ꞌquá ăn ꞌchí khảu hía đa, điêu ꞌnọ ꞌhuôm sính đo căn ꞌhính ꞌquá, ua ꞌgắn ꞌmắn dú cay, bắt cứ ꞌchí tang ꞌhét tên ꞌnọng ꞌpéng ꞌuôn chảu. Hák ꞌva khảu kin ꞌpưa đaư ꞌháu pé ꞌsướng căn đa ꞌnị ai hák ơi, hua tam sính ꞌmí ê hái tam sảy, ꞌnọng tang đảy, ꞌpi ꞌchu ꞌnhính chắng khắp tang ꞌmắn đa ꞌnị hua. Ôi giời. Đảy đé là con nào đảy đé. Hák ơi. Chấm điểm từ mười hai đấy. ꞌMứng ꞌva ꞌmới ꞌchu ꞌmá ꞌnhính ơi. ơi, báu chứ đu ꞌpá, ꞌchịn ꞌquá đả, điêu ꞌnọng báu chứ đu then nữa, ꞌhịn ꞌquá ꞌpá ꞌnguốp ꞌnguốm ꞌtếng hua ꞌmứng đé hên đảy. Ê hả, ꞌpá ꞌmứng ꞌmí ta ꞌtẹ ꞌmứng nhẳm, pay ꞌmạy ꞌmá bớng ta ꞌviến bớng ꞌnị ơi. Hả, ꞌpá ꞌnọng ꞌcọ pên ꞌcốn đó dú ꞌtếng đin, đảy chắng é báu ai pên bản, ꞌphắng khót tản, au ꞌvạy tôm mốc tải êm ꞌchí ꞌnọ. ꞌChớ đảy ai ꞌcọ pắt ꞌchương ꞌkém đảy sáư lản sáư chắng lai bản, điêu đảy ꞌnọng chắng tản, ꞌtố ꞌchu đảy đa khen ai ꞌmá ꞌmí hua chaư ꞌnị ơ. ꞌMá ꞌcọ ꞌva pút. ꞌChịn ꞌcọ ꞌmá đảy. Khỏi, khỏi. Ơ, cá ꞌmứng pên ꞌchái ꞌnọ đa ꞌtẹ ꞌmứng ꞌchí pay ꞌnung ꞌsịn ꞌhiếng peng ꞌnọng khắp săng đảy ai ơi, ăn ꞌnặn ꞌtẹ ꞌmứng hả bảy tô ꞌchạ đảy tốc đứa uôn. ꞌLé hên ꞌmứng ꞌnọ peng chắng ꞌchạ đảy tứm ꞌnguôn chaư ꞌvạy. Sắp sáư lả điêu ꞌnọng ꞌmướng ꞌcốn đi ꞌchớ hảư ta ꞌmứng ꞌmứa ꞌnhính ꞌchí báu ꞌtố tóp ꞌcứn ꞌcứn hảư. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnọng chắng hé íp cảy quảng tông đảy ꞌmá dú ꞌhiếng peng ꞌnặn đảy ꞌmứng ꞌtố ꞌtẹ ꞌchí ꞌmá tang hua ꞌhướn ꞌmí điêu tô ꞌchạu ꞌchư ꞌchí hả đảy ké hứ tên chảu. ꞌChịn ꞌquá ꞌmứng ngắm thảu quảng tông đả ngắm đin ꞌchớ ꞌhịn ꞌquá. Hả, ꞌpá ꞌnọng ꞌcọ ta ꞌchí ꞌmắn ꞌmứa sia ꞌmứa ꞌhướn sia, ꞌnọng peng ꞌcọ ꞌchí khắt tang ꞌnọng peng điêu đả. ꞌPá hả cả, đảy báu ꞌcúm tai cá song ꞌcốn ꞌnăng ꞌnặn ꞌnị chảu. ꞌChịn ơi, báu đón tua ai ơ. Ê ꞌnọng. Cu ꞌcọ báu tua ꞌva, ꞌmắn tai song ꞌcốn cu ꞌcọ ꞌmặc ꞌcọ ꞌva, điêu ꞌmặc ꞌva. Ơ, ơ, ꞌmướng ꞌnặn ꞌnị, đảy ꞌcốn quan khửn, chứ ꞌnị ai Diệm ơi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌtẹ ꞌmướng cáu đỏ, té ꞌchạu chứ ꞌchí ꞌnị ꞌnhắng tang đảy. Hả, ꞌpá ꞌmướng Thái ꞌnị, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí tang ꞌnhính điêu ꞌhứ cai. Đảy ai Diệm cu pút ꞌcọ ꞌnớ, ꞌnọng chắng ꞌtố sa ai băn păn điêu. Sút đỏ au ꞌvạy ꞌmá đan điêu hủ ꞌmứng ꞌquá chảu. ꞌChịn ơi, ꞌnhính cu hua chaư. ꞌNhính ꞌnớ ꞌquá. ꞌCọ kỉ sút ꞌmá đan ꞌmứng sia báu cá ꞌnặn. ꞌCọ mết ꞌnớ. Ô, ꞌmứng pên ꞌcọ ꞌTáy ꞌló ꞌmứng tháng ta ók đé uôn kéng péng điêu ꞌnọng. ꞌCọ ꞌnị ăn cắp ꞌtẹ chăm ba ꞌluống khít khắt khong quảng tông Tây bản sáu hên ꞌhịn ꞌquá. Hả, ꞌpá ꞌnhắng khen ꞌchư ꞌmứng ꞌdệt ꞌcốn ꞌcọ báu pên sáu mảng ꞌchu ꞌcứn hên chảu. Hẳn ꞌva ꞌpươn sáu đỏ ꞌtố báu ꞌmứng ꞌcọ báu é ꞌlống khói sia ꞌhướn ꞌnặn ꞌlẹ chảu. ꞌChịn ơi, ꞌmứng ngắm ꞌmắn đi. ꞌMí ꞌnị. Ai ơ. ꞌMí ꞌnị. ꞌMứng ꞌcọ báu é ꞌlống ꞌnang đảy ꞌva sa mang. ꞌMí ꞌnị. ꞌNị. Ôi, hai cá ꞌmá đi. Ôi, ꞌnạ. ꞌMá ơi. Ai Diệm ơi, ta ꞌva báu pay ꞌnhắng ꞌmí ꞌcốn ké ꞌquám khăm chảu. Tảu hả măng lắc ta. Tang nả uôn ꞌnọng ꞌtẹ ꞌmứng dắt pay ꞌtoi ai Diệm ꞌnớ ꞌnị ꞌnọ. ꞌNị ꞌva. ꞌNọng ꞌcọ đảy ꞌva thửng kháo ꞌnhính chắng ꞌchí pay đảy ꞌtố sa ai Diệm chảu. ꞌViạk ken ỉn ꞌpá báu đảy chảu hón dăm ꞌchịn ꞌló. Hả, ꞌva ꞌmứng ꞌcọ dứt dăm ꞌnhính ꞌló ꞌhương báu pên ꞌcốn pên ta. ꞌNọng báu ꞌchí ꞌhê ta. Ta ꞌsứ ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí báu au than ꞌsáy ꞌmá tẻm. ꞌChớ đảy ꞌquá ꞌnạ, hón ꞌchoi đảy păn ꞌvẹn đảy đi đảy ꞌquá. Pên ꞌsứ ꞌmứng ꞌkhẹ pên khắp ta khắp khen, ꞌtố pên ꞌmẹ ꞌTáy ꞌmẹ ꞌPa đom đả. ꞌMứng báu dản sau đỏ ba hai ꞌsịn ꞌpứng nón song ꞌmá ꞌnị ơ. Đi báu. Ôi, ꞌmí ꞌcốn ꞌnọ ꞌquá sau điêu. ꞌChí căn chếp ꞌnị ai Diệm ơi, păn ꞌlẹng chắc chếp sau. Hủ ꞌnọng ꞌchí đo tang lăng ai a, păn ꞌnhính báu ai đo ꞌmứng chứ chắng lỏ chuôn ꞌnớ quăng say. ꞌNọng hả đảy báu điêu ꞌmứng chứ ꞌphắng au. Hua chaư ꞌmứng ꞌdệt ꞌtáng ꞌchớ khảu kiẻo, pháy đam quăng pá đảy ꞌnớ ꞌpươn sau đỏ. ꞌTố ꞌhại ꞌchí đa ai tai, ꞌtẹ đảy hả bản ꞌnhính đo siêng ai ꞌcọ. ꞌCốn siêng bản khắp ꞌnặn ꞌnị, ꞌnọng chắng ꞌnạp sính đỏ, au ꞌvạy ta báu ꞌquám bản ꞌtẹ đo. Hả bà, ꞌmứng ꞌpá ꞌsớ ꞌnhính ꞌnọ, kéng ꞌnhính điêu ꞌnọ, ꞌcọ ꞌchí ꞌheo ꞌcọ ꞌváng ꞌnặm ꞌnọ. Kéng pán, hả bà, ꞌmứng ꞌnhắng ꞌtố yau ꞌnọ. Máư ꞌvới đuống cắt cỏng, quảng tông é đốc nẳng. Hua chu đa sỉnh, phôm hó báu hên kiên kiẻo. ꞌI ꞌnới ꞌmứng ngắm ꞌmắn đi ai ơ. Ôi, mệt quá. Hả, ăn con. Ý, ꞌmắn hí video này. Được đấy. Ôi, ꞌnọng đả ai ơi, ꞌmưa ꞌhịnh kỉ chom ꞌlẹo ải ꞌphắng ꞌmứng ꞌmưa ꞌhịnh ꞌmưa ta ꞌnặn ế, chu sau é ꞌcốn sương ꞌpi ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌtoi ải ꞌphắng té síp khón ꞌmứng é ꞌchua lả ꞌlẹo đo, ꞌnhính ꞌnhá ꞌnhính ơi, hả khón ꞌnhá é ꞌchua ải ꞌlẹo đo. Hả ꞌva é ꞌchua ải lai ꞌmứng ngắm pay, ngắm ngắm ꞌmá ꞌluống pin ꞌnọng lả ải à, ꞌmứng é kin sắng kin khổ té ꞌchua là ꞌcốn khón chiêm sưn ꞌnặn đo. ꞌMứng ăn ꞌnặn ꞌva é ꞌdệt ꞌquám ꞌmắn ꞌhứ sáư ải ꞌpi ải diêm chảu, ꞌmứng chết ôm ôm hảư ꞌpi lả ꞌmứng kin ꞌhăn ꞌnặm ꞌhặn, điêu té hảư ꞌpi lả ꞌmứng tai ꞌmá sính máư té ꞌnọng lả ải ơi, ꞌmí kin ꞌva chết ꞌquám ꞌmắn chắc ꞌmú ꞌmú cúm ꞌlẹo ꞌva. Khót ꞌnị. Này, nó lấy cái Ôi, ꞌnọng ꞌmá, ꞌnọng ơi, ăn ꞌnặn ꞌnạ báu phít ꞌpi ꞌlẹo, ꞌpi chảu au săng ꞌmá ta đé, chu ải ꞌcốn sương ꞌpi ơi ꞌnọ. Báu phít à, chảu au săng ꞌpứng ꞌviạk ꞌquák ăn ꞌhại, ꞌmứng ꞌchí tản ăn ꞌhại, ꞌmá sáư hủ ải cơn đé, đi báu ꞌlắm ꞌpi ꞌmứng ꞌchí tai cắp, ăn ꞌpi ải sia ꞌla. ꞌVa ải phút khửn, điêu té ải pin hả hảư, điêu té ꞌmứng tốc phắng hua, ꞌsuôn té đo ꞌnhính ꞌnhá ꞌnhới, ꞌchí tốc tó pin, tó ꞌmứng pay, tốc sáư băng pin ꞌnặm. ꞌVa, tó sáư nẳng băng ꞌnặm ꞌmá ꞌmới pú ꞌmứng ꞌnưng ꞌnị, sính ꞌva té đo ꞌnọng ꞌnạ, ải ơi. Hên ꞌmá ꞌnọ. Hên ꞌnhá ꞌmắn kin ꞌviạk ꞌhịnh điêu, ꞌmắn ꞌmí ꞌmắn đảy dụ. Cả này mà, cái này là khả này này, nó cứ bay đi. Ôi, ải chắng ꞌva ꞌtáng song ꞌmá ꞌmứng tua pay ꞌmưa cón sưn chiêm chảu ꞌmá ꞌnặn đo. ꞌMắn kin ꞌmắn khả, cái này ꞌmắn ꞌva ải đóng phim hẳn, té chảu là chớ cón cai ꞌmá sính té đo ꞌnọng ꞌnạ. Ải ơi, ꞌmứng hên ꞌpi ải là cá tù ꞌnung ꞌhứ pên sỉn. ꞌMứng ꞌva ải ꞌnung sỉn, điêu té hả tốc cha à, ꞌmứng sính ꞌquá, hả ꞌva ꞌcốn ꞌmướng ꞌcạy, pang ꞌmướng ꞌcạy ngắm pay, sốc, hên ꞌmá thay đổi. Đấy. Thay đổi đấy ꞌva. Ăn ꞌnị ꞌmướng máư chảu, ꞌmá ꞌlống ꞌvạy, khay ꞌmá ꞌnị ꞌchu peng inh ta. Phiến au đới, té đo ꞌnọng ꞌnạ. Ôi, khay ꞌnị ải chắng ꞌva ꞌmá ꞌnặn đo. Ăn ꞌva đới ꞌcốn au tếng cay, au ꞌmá văn nghệ, ăn ꞌva ꞌnhính ꞌchái hẳn, điêu té phiến lỏ. ꞌPứng căn ꞌnặn đo ꞌnọng ꞌnạ, ải ơi. Mệt đấy. Mệt đấy quá, mệt ꞌnọ. Mệt đấy, tuổi đấy. Ừ, mệt. Này đó. Sao thì nó bị Hại? Ăn ơi. Quá